Taem we mifala i stap long ples ya, mifala evriwan mifala i stap insaed long haos. Mifala i no tingting tumas we bae etkwek i kasem mifala. Mi sek, mi luk nomo be kabod tu i foldaon. Mitufala i luk haos i seksek. Hemi taem we hemi holem han blong mi, mi putum mi aot long haos, haos i foldaon. Haos blong mi hemi brok long ful saed long fored. Ol bloks oli brokbrok evriwan. Red Cross oli bin kam, oli kam lukim, oli bin talem long mi se mifala bae mifala i pas bakegen. Taem etkwek hemi hapen, ale ol volontia blong mifala, mifala sendemaot ol volontia blong mifala, oli goaot oli mekem ol assessment. Afta long hem yumi gat wan project blong recovery, mo yumi sapotem ol man, especially olgeta we haos blong olgeta hemi severe mo hemi totally destroyed. So yumi faenemaot long Port Vila se fulap haos nao oli damage, especially long eria blong yumi long Port Vila. So mifala i kam blong sapotem olgeta, blong givim kas long olgeta, blong oli save ribildim bak haos blong olgeta. So bifo oli karem kas ya, oli mas kam long ol trainings blong mifala. Mifala i givim sam trening long olgeta, blong oli save bildim bak strong haos bakegen, we i save stanap strong bakegen, we sapos nara disasta bae hemi kam, bae i save stanap strong. So mifala i givim kas long olgeta tru long Digicel, so oli rijista tru long Digicel, mo olgeta oli go long Digicel, oli karemaot mane, oli go pem ol material, mo oli kam bildim bak haos blong olgeta. Mi wantem talem tangkiu tumas long Red Cross. Hemi bin givim mane long mi we mi kam bildimap haos. Wanem we i brokbrok hat blong mifala, Red Cross hemi fiksim. So mi wantem talem tangkiu, tangkiu, tangkiu tumas long Red Cross. Mi fil hapi wetem yufala long ofis we yufala i kam. Tangkiu tumas we yufala i kam blong helpem mifala. So tede mifala i lukluk i kambak long yufala, towards yufala, yufala i putum bak pis long hat blong mifala ol mami insaed long komuniti blong Erata.